मूं एक ज्ञान री बात सुणाऊं थने। सुणावो। राजा जनक हतो। हाँ। पुराणी टैम री बात है, नालक बात है, सत री बात है, सत रा मनक था उण टैम। अच्छा। देखो, राजा जनक काऊं करतो के सुबह 4 बजे उठी, नदी में हनोन करवा जाए। स्नान करवा जाए। गंगा माई। हाँ। गंगा माई में हनोन करवा जातो, जो आज की टैम रे में हमें कलजुग। हाँ। देखो, मनक केने देखे के मोटी फलाणा रे करी, मूंने करी, यूं कीधो को, मतलब जारी करवा वास्ते। हाँ। एक हर तरीके हूं मतलब उण टाइम में या चीज चालू थी। चालू थी। वो इतिहास भगवान रे रसायड़ो, कोई मनक रे रसायड़ो। आज को है कोई। आज को नहीं। हाँ। देखो, राजा जनक जातो, चंद्र भगवान रे, कहूँ राजा जनक रे बेटी थी करी। हाँ। 25 साल री जवान वा कुंवारी, कागर पूजती, नर नामा रो मुंडो देखती नी। नी। हाँ। चंद्र भगवान रे मन रे में शंका हुई। राजा जनक रे बेटी खूबसूरत है। हाँ। यूं करे उणनी मतलब शंका हुई मांय। हाँ। मांय शंका हुई जरा भाई। हाँ। यो तो के भाई, राजा जनक जाए 4 बजे, हाँ। हनोन करवा। हाँ। वहाँ पर जड़े टाइम पूरी पीवी। पूरी पीवी। यूं करो, अने हाथ को छळ करो। कणे के? चंद्र भगवान। चंद्र भगवान की। छळ काऊं करनी, जो छळ यूं करो, अने उण राजा जनक रे घरे कूकड़ो। कला हर मनक रे घरे कूकड़ो राखतो, परगाळी टाइम में वो बोलतो। बोलतो, घड़ियों फड़ियों हती कोई नहीं। नी। जरा पगरा, सुबह वेगो 4 बजे बोलतो जरा अभी मनक उठता। उठता। उठता, कोई हनोन करता, कोई चुगो पाणी देता, कोई धर्म पुण्य करता, कोई सेवा करता, कोई माला मंत्र करता। देखो, कूकड़ा में शंकर भगवान रो बांध। बांध। आज थने रात रो 12 बजे बोल। बोल। तो कूकड़ा ने वचनाव लीधो रो। हाँ। हाँ। राजा जनक ने उण बात री खबर हती कोई नहीं। हाँ। रात री बराबर 12 बजे ने कूकड़ो कीधो, बोलियो। बोलियो। बोलियो, राजा जनक पर ले कपड़िया, रोवा ने वो उन देगी हवार। हाँ। गंगा माई रे घाट माथे गया। हाँ। के गंगा माई वना वस्त्रे हूती। हूती। हूती ने राजा जनक हेलो पाड़ियो रे, माँ थूं वना वस्त्रे हूती, मूं तो हनोन करवा आयो। आज थे मोड़ो कीकर कीधो? हाँ। उठी कोनी। तो के थारे घरे चाले। हाँ। म्हारी टाइम ही नी वी उठवा री, थूं कतरा करूं म्हारे अठे हनोन करवा आवे। 12 साल हूं आऊं। तो के म्हारी टाइम था आवणो पेला मूं रवाने हूं। हाँ। वस्त्र हीण हूती हूं तो आज म्हारी उठवा री टाइम नहीं हुई, थूं फटाफट छेको घरे जा, थारे छळे कोई। थारे घरे साले। थारे घरे साले। हाँ। तो है जी उन घरे प्रवेश चंद्र भगवान वेतो तो जड़े राजा जनक पासो घरे पहुंची। आयो। आयो उनके या पासो हग पगी निकलियो। हाँ। निकलतो देखियो उन के, ओहोहो, अन्याय हुआ। मारी बेटी तो के नर ना मारो मुंडो नहीं देखूं, कुंवारी कागर पूजूं, आ तो के दुष्टी है। हाँ। एड़ा काम करे। तेरा बावड़ो जाले उनने बाहरी। बाहरी। बेटी ने के जा, ओ मारे बाप रो पसंद है, थारे कुंवारी रे पुत्र वी है। अन मने मुंडो मत बतावे। मने मुंडो मत बतावे। उणे बापड़ी खपी, रटी, हाँ, ना, माला। अरे, उणे हाथा जोड़ी कीधी, पगी पड़ी, पण पिता मानियो नी। नी। हती निर्दोष, पण पिता ने बस वहम पकड़ियो जो मानियो कोई नी। हमें उन बेटी ने बाहर काढ़ दी। हमें अंजनी नाम, तो उन अंजनी नाम, तो जरा वा अतरी अतरी खाडो खोदीन शरीर जमी रे में पी बूरो। उणे की मारे बाप रो वसन तो मुई नी जावे दे। नी जावे दे। हाँ। अरे पास वेवा नी दियो। हाँ। क्या कने कियो कुंवारी पुत्र वी वे, की मो अतरी उतरी तो जमीन पे उतरी। हाँ। अने मारी मूं भक्ति करूँ। हाँ। निर्दोष हूँ। अबे। पण पिता एक भगवान समान वे, केड़ो वे? भगवान समान। पिता एक, भगवान को, गुरु को, पिता को, वो एक ही सी। राम जी आप ही गणो, गुरु गणो, पिता गणो, भगवान चढ़ो और जड़ो उन्हें शब्द रे। अतरी अतरी वा जमीन में भारूड़ी बैठी थी, जड़े कैलाशां में महादेव शिव जी भगवान रहता। हाँ। कठे रहता? कैलाशां। कैलाशां में रहता जो पार्वती रे हाथे महादेव जी कोई पहला सळ कीदी। जो उन टाइम रे में पार्वती जी होशियो के आज आप ही महादेव रे हाथे कोई सळ करो। सळ करो। हाँ। के भांग धतूरा घोटता था, नशा रे में घुरवड़ा डोकरो बैठा था। जड़े पार्वती जी आया भीलणी रो वेश करे। हाँ। के एन महादेव जी री नशा रे में यूं आंखों खुली। हाँ। के वा भीलणी नासे। हाँ। भीलणी रे रूप में कौन? पार्वती जी नासे। हाँ। भीलणी रे रूप में नासे के महादेव जी प्रसन्न हुआ। हाँ। प्रसन्न हुआ महादेव जी ने के महादेव जी तो काम बहुत जी। हाँ। क्या मैं धरती माथे सोटो पड़े, हाँ, तो धरती उन बार झेले कोई। झेले नहीं। हाँ। तेरा हाथ में दे। हाँ। हाथ में ले महादेव जी बैठा। बैठा जरा भाई, फरतो फरतो नारद मुनि है। हाँ। नारद मुनि कियो रे महादेव जी, आज मोड़ा की करो? आज यूं की बैठा हो? यूं की बैठा। हाँ। तो के मारी आज बैठा वो, मतलब वो मारे में तो एड़ी सळ हुई। हाँ। तो के सळ हुई तो कहूँ, मूं नारद मुनि हूँ। हाँ। एड़ा तो मारा काम है। हाँ। नारद रो एड़ो काम है, हमें नारद गणेंगे। हाँ, हमें गणेंगे। हाँ, तो उन टाइम नहीं था। हाँ। नारद मुनि महादेव जाता था। वैसे रहते। हाँ। जड़े वा राजा जनक री बेटी इतरी इतरी बारी उड़ी बैठी। हाँ। नारद री मीट पड़ी उनने माथे। हाँ। नारद कियो रे महादेव, तुम्हारी कन्या बैठी। हाँ। इकट्ठी। हाँ। तो वाह बड़ो बैठी। तो के मोटी अन्य कन्या कोई भी चीज के नहीं सको। हाँ, हाँ। पाप हो तो आप इनने कोई चीज के नहीं सको। हाँ, हाँ। तो मूं आती सर करके। मूं आप इनने पूछूं, हाँ, कां है, की करे, कां रू बैठी है, हाँ, अठे वनवास में की करे, मूं जाऊँ पूछने, थे ठेठ ऊबा रो। हाँ। तो ये आ रहे के बाई अठे की बैठी? हाँ। ता के मूं तो यूं बैठी हूँ। हाँ। मूं फेरूँ, कुंवारी कागर पूजूँ। हाँ। भगवान री माला फेरूँ, शिव जी भगवान री। हाँ। मारे बाप रो एड़ो वसन दीदोड़ो है, हाँ, तेरा मूं धरती में बैठी। बैठी। हाँ। तो के हुआ कोई नहीं, बैठी, हाँ। माला फेरबू कर, पण थारे गुरु बनायोड़ा है? हाँ। तो के गुरु मारे नहीं है। हाँ। तो के गुरु सिवा माला सफल वे कोई। तो के गुरु सिवा तो कोई वो काम वे ही नहीं, थारे फेरियोड़ी कां काम आवे। हाँ। नुगरो मनखो पशु बराबर, जिनको संग मत करना। हाँ। तो नुगरो मनखो तो पशु बराबर वे। हाँ। तो के तू माला कणरी फेरे? के शिव जी भगवान री। तो अरे, शिव जी भगवान आप आयोड़ा। ए वी आवे लारे। आज तू। हाँ। थारे गुरु करना वे तो आज के एड़ो तो मौको कोई मले ही कोनी। मले ही नहीं। हाँ। अरे के नारद भैया, तो के मुनि जी आप री के आप हाथा जोड़ी मारे महादेव ने के लाओ, बाहर तो मूं निकलूं नहीं। हाँ। अने मने गुरु कराओ। वो कहूँ बाप रो वसन। हाँ। हाँ, शिव जी को कियो के थाने कियो गुरु करवा। तो के मोटी आंकड़ा रो पानी ला। अने इनने के हुगरी करां। हाँ। तेरे आंकड़ा रो पानी करे, भोंगली ठावे, लीधु भोंगली में। भोंगली में ले परो, दीदी फूंक। हुगरी कीधी, प्रवेश हुओ में। ओहो, शिव जी भगवान थे तो काम कावळ कीधो। हाँ। के की कर? हाँ। कि ओ कांऊ काम कीधो। हाँ। के ओ भाई मने ठा नहीं, थारे पिता रो वचन है। हाँ। राजा जनक रो वचन झूठो जाए नहीं। जाए नहीं। हाँ। पर थारे बाप रो वचन है, हाँ, जो थारे पुत्र रो नमे महीने वी। हाँ। अरे के वी है, मूं तो कैलाश में रूं, कठिन है, की करवी है, कां है? तो के भाई, अण धरती रे माथे, हाँ, अतरो अपरबळ कोई रो पुत्र नहीं है, थारो अतरो अपरबळ पुत्र वे, हड़मत वीर जनमे। हाँ। वो हड़मत वीर उनरो पुत्र है। अन जनमे कठे वे, कोन में वे इस पासो जनमे था। हाँ। वो मारो, शिव जी भगवान की, मारो वचन है। हाँ। अपरबली वी है। कौन? हड़मत। हड़मत वीर। हड़मत वो वीर। अंजनी रो पुत्र हड़मत वीर। हाँ। वो जन्मियो जो यूं है कि पिता तो एक भगवान चीज वे। हाँ। हाँ, ए सत्य री बातों है, ए हमें बातों आले अभी पहले ही हालती। हालती। पिता रो वचन झूठो नहीं जाए। झूठो नहीं जाए। जाए।